Atughushi Ampeu Alhou shikimthi ani, ado kivi kha pesüna ningu tsükhe ghenguno. Eno nongu khijena video hipau jeni keno Ampeu Alhou pule naghi nongu kümtsü khüla kumtsü peni. Itheni ningu no akhoto shigha Ampeu Alhou tsa küsa jeni shiakeu ye, eno discuss jeni shiakeu ye, Sunday eno Sabbath vehu küpütsani shiani. Kighengu timi kutomo no hipau vethamla kuzüna avehu iza cheni tighenguno, eno nongu kümtsü pule naghi video hipau ashe khaktola jutsu peni shiani. Itheni atughu question atughu injun shiakeu ye, timi kutomo no Sunday ye atsala akütsüni kugha shi kümsü cheni. Ike tighenguno Bible kikla atsala akütsüniu momu Sabbath tsala ye kughu tsala kea? Akhola no shikimthi, eno hi video jula kim kümtsü mgha keu shilupeni, nono piakeu tipau khoshi lesson kelo kivi shiani ni asha jitla mkho ashi shibza nge kike ani shikem kaptsan shiani. Atsala akütsüni ye kughu tsala kea shipkeu tipau ithinki gholo no ningu ye kuchou ye slide lo masai. Shibzü bothu bola Ampeu Alhou no atsala tsügho akümla shibzü, atsa ye kha pulo shibzü akütsüniu lana khulokhe shipe. Ike Ampeu no akhulokhe ke ghulokila ningu kuchou ye sü ghulokila ye calendar kahai. Sunday, Monday, Tuesday shikeu kahai. Shibzü atughuni, akini, akütsüni, abidini ishipi hisa cheghe. Ike Alhou no atughuni, akini, akütsüni ishiu tile no akümla shakha shibzü akütsüniu ye akhulokhe shitipe. Ike ningu ghono tipau ithinki gholo no kuchou ye sü la ilo june shepe aye ningu no ithulu akeu no Jisü xü ithukeu tsala tipau ye tugha khani tsala ishipe. Ike tiye aphine dolo atughuni tsala ishipe. Jisü xü ithukeu ye tiye ningu no Luka akhe 24 ajo 1, Johana akhe 20 ajo 1, ishi tipaqo lo june shepe aye Jisü xü ithukeu tsala kugha pesüna atughuni momu tugha khani tsala ishipe. Ike tile no hisa gholo no nongu ghono, tile no Jisü xü ithukeu tsala no atughuni va kike te Sunday kugha pesüna atughuni ishipe ani kuchou ye sü ye. Ike tile no hisa gholo no pa Sunday lano lakhi shipu hisa gholo pa akütsüni ye Saturday. Sabbath la ilo ghani ye kumo kesha. Tighenguno xü ithukeu tsala ni ye kuchou ye sü la atughuni momu tugha khani. Tighenguno akütsüni ye mütsümishei kuchou ye sü la joba Sabbath tsala ilo ghani. Ike Saturday no Sabbath ke. Saturday no Sabbath, kughengu xü ithukeu no Sunday ke. Itheni akiniu ovüle injun shiakeu ye timi kutomo no Sabbath hipau ye Judamiu ke, momu Old Testament u ke ipi kümsü cheni. Tighenguno kuchou no Sabbath hipau ye Judamiu ke sha? Ningu ghono tipau ithima sakeu, mütsümishei ithima sakeu akhoto ani. Timi kutomo no vetha pimi vemzü Sabbath tsala hipau ye Judami oe ishipi cheni. Ikemu ningu no idechile lo bothu bola jula. Bothu bola Alhou no Adam mu Eve küma pulo süpe püani. Ishibzü Sabbath hipau ye akhine ayeghi lo ighimi pino Alhou no tsüpe püani. Ike kughou no Alhou no ayeghi lo ighimi pino Sabbath pano atsa ayeghi lo sa keno Sabbath tsükeno hipau gholo kila ye Judami ye kaha pe. Kughengu iko Judami ye ipi Abraham, Jacob tlauno Judami lagha shiye hutha pe. Ike ipi Adam ngo pulo küsü ngo Abraham tiküma dolo ampe khetone kinisho ani. Ike Juda shiye ipeghini keu ampe khetone kinisho aphinne ipi pulo küsü bothu bolo no Alhou no Sabbath hipau akhine ayeghi lo ighimi pino süpe püatsani. Tighenguno hiye timi uke thono, hiye timi kümtsü lau tsükeu ke thono hiye Judami tsükeu kumoe. Judami shiaye likhi tsükeu kumoe. Ningu no Jisü no pulo shokha akitheu lakhi shipi kea. Mark akhe 2 ajo 27 lo Jisü akhi shipi kea. Sabbath hipau ye timi ghenguno pulo sütse ishipe. Ike kughou Jisü no Sabbath hipau ye timi ghenguno pulo sütse ishipe angeno tiye. Timi ghenguno ishipe no shepa timi lhokhu kümtsü ashaye jeli kümtsü ghenguno ishipe ani. Ike thono Judami u likhi ashaye lakhi jeli khi kuamoe. Judami u ghenguno mla tsükepe aye, Judami u shiaghi kepe aye, Ampeu Jisü ye Sabbath ye Judami ghenguno mla tse ishi kepu shi aye. Kemu Mark ye sülapekeu no Sabbath ye timi ghenguno ye ishipe te hi kümtsü pulosi pepa keu ashaye jeli kümtsü sala ye ishipe te timi ghenguno ishipe akeu ye. Ningu ghono ghutla ki mütsümishei ishi Apostle miyesa akhe 17. Apostle miyesa akhe 17 ajo 1, 2 lo june shepa ye Paul ye synagogue Achineki ishi pikeu tile lo püzü Sabbath atsütsü paye Alhou tsa kugha pesü na Juda likhi kumoe, ikemu Juda kumo kümtsü kütsa che shitipe. Tile lakhi Juda mi, I'm sorry, apostle mko ye Juda mi, ike tiong na panau custom ke ong na panau shagil ke ong na panang ye Sabbath atsütsü ako hale lo mo kesha, te panau custom ke ong na. Juda mko ye pano ye ilo pano lha ye keghe ulo no, pano ye ilo achineki lana, Alhou Shem la che, Sinai ko ishi pikeu lona. Ikemu ningu no kugho no apostle mi esla akhe 13 ajo 48, tle PC kuringe na. Ine ishi PC ni ningu akon na ne. Kugho Juda kumomi no hi chilu kena. Panongu ye aloki vishive eno Ampeu tsa shekhe, eno khije hino lhokuta kükhopu kishe süve keno, tipaqo ye pulüve shipe. Ikehile mütsümishei ithulu akeu no, Juda kumomi qo no Alhou tsa hipau chilu kela. Panongu lo kivishive, Alhou tsa kugha pesü amlo kiqishive, eno panongu kükhu tipau pesü na Alhou tse shitipe. Kehile he ningu no apostle mi esla pe akeu no Paul no kütsa kela Juda mi likhi kumo. Kem Juda kumo mkhe Sabbath lana, Sabbath chine akütsüni tipau lana ilo kepüzü Alhou tsa chilu pe pa ne. Te no Sabbath hipau ye kuchesa kau lana, aktheu lana mo hiye Juda mi eno Juda kumo kümtsü tsikeu ke. Ipu Juda mkumomghi Christian shive kela panongu ye Sabbath la pinche kenala. Eno, kughengu panongu ghi Christian shive kemi ye, ningu no apostle mi ye kümtsü phiu juna shepe aye panongu ye Sabbath piniu khave. Isaiah ye sla tungkupu Isaiah na Alhou no kishi papi thabzü, kishi Sabbath hipau tsap kela ithin shani. Kughengu Isaiah 56 ajo 1 lana 7 la phiu juna shepe aye. Tile tungkupu Isaiah na pikeu no, tungkupu Isaiah ye hiye Israel mko pütsane, panongu qo address sene. Iketile tungkupu Isaiah na pikeu no, nongu kumopüzü nongu tianli kumopüzü inami. Khala cheumi. Tipaqo ghi Sabbath pinikemi ye ino kümghatsüni. Eno ino tipaqo kugha pesü Zion la sasi ikughine shipe. Ike hiye Juda mi likhi kumomzü kütami inami ghi Alhou no Sabbath pinikemi kümghatsüni. Juda kumomi ghi. Juda kumomi. Ike hile inami shipe akeu ningu kimiye mütsa uno strangers, English uno strangers shipe ange te. Khala cheumi ghi shipe ange, asha ye kütami ghi Sabbath pini ikhilu kemi Alhou no kümghatsüni shipe ane ike hiye. Asha ye kümtsü sala kethono tim, kümtsü sala kethono Juda mi likhi kumoe shipikeu ino pini shane. Akhau lana oshikimtsiva. Iye. Itaghi lakhi ishi timna ishi pichekeu. Tim kutom na Sabbath hipau ye, momu ayeza hipau ye, cross lana ye dava ipi, tim kutom na tishi kütsü chine, eno tishi kümsü chine, te kuchou kesha. Ampeu Jisü ye Sabbath hipau ye kutoi akhoto shichekea. Kughengu Jisü Ampeu no Sabbath hipau pinicheke. Ipu pano cross la thivekeu Sabbath hipau ye davies kesha. Ningu ghutu lakhi Jisü no Matthew akhe 5 ajo 17 lakhi shipikela tipau juni shani. Jisü no ishi tipe, niye Mosa no süghikeu yeza, eno tungkupu mi no kütsükeu shipahave tsüni ke ighi kepi kümsü kevilo. Lai, niye tipaqo shipahave tsüni ke kumopüzü, tipaqo shikupu tsüni ye ighi ke. Jisü no Mosa no shikakeu ayeza. Ike Mosa kishi shikate ayeza chighila. Pükakelo, mkikelo, heqhikelo, opaza gihulo, alam dekelo, o akimki tsape shikelo, ishi tipaqo shikape pane. Sabbath akimte shikhelo. Ike tighenguno Ampeu Jisü tipaqo shikumto tsüni ighi kethono tipaqo shipahave tsüni ighimoe shipe. Nongu lakhi tipau itipeni shiakeu. Akiniu ino opela itipeni shiakeu, eno ningu ishi kagha küsa juni shiakeu ye. Ningu no apostle mi esla Paul no kishi Sabbath pinichekea, shipikeu ningu kümtsü no ithulu ane. Ningu no apostle mi esü tsaqi aki kithi shi pheghi juna shepe aye. Apostle Paul no Sabbath piniche Jisü khave kethiu. Ike tiye Jisü khave kethiu Ampeu mku shighiktola, iku AD 50, 60 ktola Paul ye Sabbath piniche. Ningu no apostle mi akhe 13, ajo 14, tile ju. Ningu no apostle mi akhe 13, ajo 44, tile ju. Ningu no apostle mi akhe 16, ajo 13. Momu ningu no apostle mi akhe 18 lai julo. Cha ye pana ningu no apostle yesla Paul no Sabbath pinikeu apostle mi esla likhi no ghutu 84 ithulu nani. Pano Sabbath la Alhou tsa kütsükeu, Alhou kümla shikeu, eno timiqo kütsükeu. Tighengulono Jisü kahave kethiu ye cross lano ye dave aghi kea ye Apostle Paul eno akhopemi kütami ishi Sabbath pin ye pin mono aghi che. Julo, Jisü Sabbath hipau kuta akhoto shichekea. Jisü no pano kahave kethiu Sabbath hipau Paul cross lano ye dave aghi kea pa ye pau atsa hipau pimoni che. Kimo Matha khe 24 ajo 20 la Jisü no kishipikea. Jisü no ishipe. Ighine shakeu ghenguno pichopu tse. Pano akithi thekhevepu kongoghalai kuvemzü, pano limqo ayeghi hile ngovenani keho. Nongu ye, süsütsala momu Sabbath tsala lono kuha pokepu shipe monike, Ampeu Alhou vilo inikhu alo shipe. Aküküpüno akiji küsa, thoka kümtsü ayeghi hile, pano akini ideghi pila ighinani shipikeu Jisü no ithani. Tighengulono, aküküpüno akiji küsa tipaqo, kuha kivekeu tsala tipaqo, Sabbath lano eno süsütsala lano ighipe monike inikhu alo shipikeu kiqete, pa ye Sabbath kutoi aküxü kütsü shi, hi akimthe pano pechekeu kighengulono. Kughengu süsütsala lano hipaqo ighiva ichei mene. Sabbath tsala lano hipaqo aküküpüno ighiva ye, akimthe tsala alolo shipuolumai. Tighengulono Jisü ye Sabbath tsala hipau kutoi tishi cheni, inikhu cheni, ghicheghi me Sabbath tsala no ilo ghipe monike shipe, pichopu tsani. Pano cross no sasü wove kepu shiaghi kea ye pichopu tsümoni che. Pano ighimo kekutolo Sabbath hipau peche penike. Tighenguno pichotsa, kushe ninguno kishipu ithani kea. Pano pichopu tsani, akimthe shi hipau tsala la ichei meponi ke pi pichotsa keu kiqi ye, pano ighimo kekuto atsala hipau peche masai keu kiqi pa ye, Sabbath akhoto shipa ye concern. Aküxü tsani Sabbath tsala ghenguno, Jisü ye. Oshikimthi va. Asha ye taghi nela kishi ovilen jin shakeu ye, timi kutomo na ishi pichine. Ipuzü na tiye Bible laghi ye pepa ne, Colossian me akhe 2, ajo 14 lana 16 tua phena pa ye tili hi. Ayeza ye cross lana ye davai pi ye pepa ne, ipuzü na timi kutomo na, ningu ye ayeza vepu shimo vai, ningu ye kikimi ye khola khan ke ong na ayeza vepu shimo vai, ke ong na ayeza tipau ye cross lana ye davai, kucho yes lana tishi ye pepa ne, ke tong na hipau vihu, opile na ghi pits pen shani. Ighono shikimthi, tipau ye kutoi akhoto kea, timi kutomo no avihu izü cheni, hipau kha pes. Kughengu Paul no mtsümshe Colossian me akhe 2 ajo 14 no 16 kutoju kela. Paul no pikeu no Sabbath qo momu ayeza hipau ye cross lano ye davai shipe. Ninguno hile mtsümshe ithima sakeu ye Sabbath ajeli kini ani. Sabbath atughu ye ninguno weekly Sabbath ishi pikeu, apin ye dola pin chekeu, akimthe tsala akütsü niu tipau kha pesü no Sabbath ishi pe ani. Sabbath kütau ye ninguno tikhe tiniu Sabbath ishi tipaqo ani. Tikhe tini jeli kha pesü Sabbath ishi piche ke akhoto ninguno Achinimi Yeza akhe 23. Tile june shepa ye annual Sabbath ishi püzü Sabbath ajeli tsüni ithulu nani. Ampela ikhilu chekeu Sabbath jeli. Ke tiye tikhe tini tipaqo kha pesü Sabbath ishi piche. Ike Jisü no cross la ighibu timiqo xine ajipe le no thinani ishi pikeu tipau ghungu shi, kujo yesa aqau la beri qo ghi khipu, lhokhu qo ghi khipu, tino Israel miqo xine qoche. Ike tihu, tiye ghutla ke Jisü ighimzü pajina, timiqo xine qhoni ishi pikeu ke. Ike mo Jisü ighive kethiu ye lhokhu ghi khimove. Beri ghi khimove, kughengu Jisü no kuchou no ighi pa ajuthu le vai. Ike ti toi, ti aghungu shiche keqo ye cross lano ye dave shipa ne. Kughengu ninguno mtsümshe, tile ninguno English version la phisine shepa ye. Au no yekeu, timi ino yekeu tipau ye Jisü cross lano kaha vai shipa Paul Colossian me akhe 2 ajo 14, 16 la ti shipa ne. Ke au no yekeu shipa keu te, Mosa u yeza ye te. Mosa no yekeu. Mosa no yekeu, ike kughengu tiye, ninguno English la june shepa ye. Blotted out handwritings ishi pene, ike tiye au no yekeu ikhi phevetsükeu ishi pene. Ike Alhou yeza, ayeza 10 Alhou no yepane. Ipu hiye tiye Sabbath qo achini ye, tikhe tini tipaqo ye cross lano Jisü ghono kahave. Okay. Tipau qhikiye cross la ye dakeu yeza ye, tipau ye Mosa no yekeu ithuna ayeza 10 kumo kena la. Iye, tiye tikhe tini. Tipaqo Jisü ighini keu ghungu shiche keqo tikhe tini tipaqo ye Mosa yeza ke. Mosa yeza ye 613, 14 khala ani. Ike tipaqo pi Jisü cross la kahave kemtsa. Kahave ke ayeza 10 kumo pu tipaqo. Tiye ayeza 10 kta Mosa yeza 600 shuwa keu kta. Eno he ayeza 10 ye püka kelo ipikema Jisü cross la ye dave agha püka luni akesha. Miki kelo, akimki shepe shi kelo, sala shupu kelo ishi pike qo ye, sha ye, Jisü cross lano ye dava kema sala shupu püka miki luni akesha. Ti kumoe, tighenguno ayeza chighi ye kile mo hau ve moe. Akhau lano shikimthiva. Itheni taghi timna inju chekeu, ena ning kümtsü ne shi kümsü chekeu. Piyaküsü akhe 1 ajo 10 la, tilehi Johan ye kungu nhetsü mgha akela pa ye Ampeu tsalanina mgha be. Ike Ampeu tsala tipau ning kutom na kümsü chekeu ye Ampeu tsala tipau ye Sunday ke ipi pichine. Tighenguno Ampeu tsala hipau ye Sunday keu oku tsala kea. Okay. Ninguno mütsümishei Ampeu tsala ishi pikeu tipau ithini keghengulono, ningu ye Alhou ye khinapa tsala kea ishi pikeu ninguno Alhou ye Sütsa inju paghi masai, kuchou ye süla ju paghi masai. Ninguno, hi Ampeu tsala, hino Ampeu tsala kumo ninguno kughom lai. Ipa lono hino itsala ne. Kümtsü Alhou tsae, tsala ke pulo sive keu ye kema lono, paktashi, ina huno bothu bono, akütsü niu ye ki pepe süpana, hi ye itsala ye, shipi pepe pane. Alhou ye, atughuni na ma kini na mo shikimthe tsipikeu ka, kemo akütsüniu shikimthe pa pa tsane, akütsüniu ye ina kümgha va tsane, ishi pepa na bothu bo akhe 2 ajo 3 tishi mo phio jüne shepa ye. Tishimzü hi ye ina paktashi khe pa tsane, tighenguno hi ye itsala ye, ishi pe. Tishimzü ninguno, Isaiah tungkup no ajo 58 ena akhe 13 tile na phio jüne shepa. Isaiah tungkup ghi mütsümishei pepa ne. Sabbath hipau ye itsala kene. Des, Isaiah tungkup tsakighi ye Sabbath hipau ye Ampeu tsala kene ishi pene. Cho, tungkup Isaiah na. Tighengulono, ena ninguno New Testament la yekeqo julo. Khu nomo, Jisü xüithukeu, tugha khani na khe, Sunday ishi pikeu tipau kagha pesü na Ampeu tsala ishi pi ye pepa moe. Ikemu kuchou ye sü akitheu yekeqo akuchou pu Jisü xüithukeu tsala tipau kagha pesü kupe ti atughuni, momu tugha khani ishi pi ye pepa ne. Mathe akhe 28 ajo 1, Jisü xüithukeu ina khe kagha pesü na, atughuni momu tugha khani na khe. Ampeu tsala ipi kuve kepsha ka New Testament ni yekeqo ye Ampeu tsala kepsha. Paul no Corinthian mesa atughu akhe 16 ajo 2 lana phio julo. Tileghi Jisü xüithukeu tugha khani tsala kagha pesü atughuni ishi pene. Ninguno Luka akhe 24 ajo 1, azano qo Jisü kumo la ina khe ghe. Ike tile Jisü kumo kha da ghe. Tile Luka ki shipe ti, atughuni shipe, Jisü xüithukeu tsala atughuni. Momo, tugha khani tsala ishi tipe. Ike thono khu nomo Ampeu tsala ishi pi mo. Ampeu tsala Sunday shive aghi kea xüithukeu tsala, Ampeu tsala ishi pi New Testament ni yekeqo tishi pi kepsha. Julo, Johan khu, ithe no no ivla inju akeu. John akhe 1 ajo 10 la, tipa tsalani, Ampeu tsalani pa ye aghungu kimthe mighelo ai. Tishimzü kungu nhetsü mighelo ai. Ketipau khape Ampeu tsala Sunday shipe. Kemu John khu aghungu, Ampeu tsalani aghungu kimthe mighelo kena. John akhe 20 ajo 1, momo ajo 19 tile pijilo. Pa Ampeu ghi Jisü xüithukeu tsala kagha pesü tugha khani ishi pe pepa ne. Momo atughuni ishi pe pepa ne. Ike Jisü xüithukeu kagha pe atughuni ishi pi ti Ampeu tsalani aghungu kimthe na pa pe itha keu. Ti John tipau ghi Jisü xüithukeu tsala kagha pesü atughuni ishi peni kethono Ampeu tsala ishi pipi ye pepa mo. Ipu kuchou ye sülani no mütsümishei ithulu akeu ye Alhou no Sabbath akütsüni hipau ye itsala ye ishi peni. Tungkup Isaiah ghi hi ye Ampeu tsala ye ishi pi ye peni. Masha ye kushe timi kutom na Ampeu tsala hipau ye Sunday ke ipi tishi kümsü cheni kea, ipuzü na tishi pulu cheni kea. Oshikimthi, timi kutomo na Ampeu tsala hipau ye Sunday ishi pi kümsü pu pulu chekeu ye, kütau no kumoe. Shimzü Jisü na Sunday na xüithughe. Jisü na khan Sunday na xüithughe keghenguno xüithukeu tsala ke hina Ampeu tsala ishi pi timi qo no pikeu ke. Ike tiye timi kükümsü na. Jisü na tile na xüithukeu timi kükümsü na. Hi ye Ampeu tsala shivetsüni ipi nil timi likhi timi na tishi pughutsü keu ke sitano kuchou ye si ye Ampeu tsala ye, Alhou no itsala ishi pikeu ye te, Sabbath ishi pi, kuchou ye sülani no mütsümishei ithulu ani. Tighenguno xüithughe keghengulono Ampeu tsala tipau ye xüithukeu tsala kumoe. Alhou no akütsüni bothu bono pulo sütsu keu tipau no, akütsüni, akimthe tsala chepe. Ighono oshikimthi vano na Ampeu Alhou tsa ishi, chekha chile ishi, aghi kütüghü tsü keghengu na. Ino ashe, khau shighi, ishi ovela njun sha keu ye, masha ye ning ye, kuku tsalani ngo. Ine Sunday, Monday, Tuesday pini aghülo. Ne kuku tsalani ngo pini nani kesha. Momu, ine tipaqo tsala pini vekewang nani ya, ne shiva kesha. Ninguno tipau ithima sa keghenguno. Atsala kümtsü Alhou no lhosükeu tsalai. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, kümtsü Alhou no lhosükeu tsalai. Ikemu Alhou no atsala akütsüni hipau ikhi phepe pa keu ye pa ye akukela akekela khe ane. Pana akekeka khe akütsüni hipau paktashi khevane, akütsüni hipau ino kümgha tsüne, akütsüni hipau ye ino shikimthe tsüne, pu ye paktashi kheva pipi monche. Kemu pana akütsüni hipau khekeu kekhe ye pa ye hiye akimjila khe ane. Atsala hipau tsala la ye, ino pulosü keu atsa yeghi akha ye pu khetsüne kümtsü jupuzü, ju keghile pu ipaqo kümtsü jupu ino akütsüni na khulakhe ke. Nonghi ikümsü luchelo. Iu pulosü ipaqo akütsüni lana, ije lana itoi akhulakhe pu, nonghi iu pulosü kümsü luchelo. In remembrance of my creation, ishi pene. La, ke iu pulosü ipaqo kümsü luchelo, ishi pene Alhou no. Tighenguno, atsala khe khile na Alhou je kukeu, in kukeu, akirin, akhoshi keu, kumqo keu, ye de pimi amo. Atsala khe pe minute second kümtsü Alhou je pe Alhou je skhetsa ama sa, Alhou vila in khu ama sa. Kemu akütsüni hipau ye Alhou no paktashi, pa kümsü luche pen keu ghenguno atsüni hipau pe pa tsane. Tighenguno ningu mtsümshe tipau ithi küktashi ma sane. Jelo. Nono ivila inju gheve keu te. Nono atugulani iko kagau gheve keu te. Ayeghi la akhine ighi mphilana. Adam Eve kama pulosü lana Sabbath tsai. Tishimzü tina pes huno Mosa ghulakilana pepane. Ayeza 10. Ayeza 10. Tishimzü tilena pehu Ampeu Jisü na Sabbath peche. Ampeu Jisü ye Luke akhe 4 ajo 16 la jo pa ye, Jisü ye pa Alhou ye lana Sabbath pinche, ishi pe. Kini kuna Alhou ye ishi pe ne pa ye te, Alhou ye gutla ki kini sheu pu khive chekeu kupe keu, Alhou ye alo kuthu pe chekeu ka pe Alhou ye. Custom ishi pe, Luke akhe 4 ajo 16 la. Tishi Jisü ye Sabbath pinche. Pu Jisü ne peche, pu Jisü kha ve kethiu ni kuna apostle miyes la jo vai. Paul ngo akhope mko ye chi, ampe iku mku shighi tola. Tishi pa akhope Paul no sas tishi peche ke. Chimzü ite ye Isaiah tungkupu vecheo no Alhou wa kishi pe ite. Isaiah tungkupu vecheo no Alhou no Sabbath hipau ye atsükithe, ayeghi kithe, Jerusalem akitheu laghi Sabbath pinche nani ishi pe. Nim Isaiah akhe 66 ajo 22, eno 23, dile kümtsa phijune Alhou no kishi tungkupu Isaiah lo no pikena. Ishi ju khani. Ayeghi kithe eno kungugha akitheu ye iküka no pukhe aketoi. No laghami eno nongu je ye hau mono ache uve nani. Akhi kithe tikhe tini kümtsü lo eno Sabbath pini ye kümtsü lo. Ashia ye kümtsü lono timi ighi no Jerusalem hile no imla nani ipi Ampeu no piani. Kuno piani ti? Ampeu no. Ampeu no piani. Ino hile mtsümshe itipeni shakeu ye. Ashia ye jeli kümtsü lono timi ighi no, ishi pene. Juda mi ulki shaghi kea ye. Juda mi ighi no tile ni mla nani ipikepsha. Ashia ye jeli kümtsü lono ighi no ipa keu timi kije alo no suspangi no Ashia ye kümtsü tsübui kemi, miye kemi, huchui kemi, hughai kemi, hisa mopu kümtsü khakulum ye ighi no Jerusalem akitheu hile atsükithe ayeghi kithe lono, kungugha kithe lono Alhou Sabbath atsütsü pinche nani ipi. Jews lani ithulu. Tipau kekhiye atütsü ayeghi kithe laghi ningu ye Sabbath tsala ni Ampeu Alhou mla nani jeli. Inahu bothu bolo akhine ighi mphina Sabbath hipau khepe pa tsane. Alhou no pulosü lana, pano lhosü ke lana. Tighengu lono akhine kaha ve kethiu ikuku ngalaghi Sabbath hipau pinche nani ishi pe. Isaiah 66 ye ighine shakeu, atsükithe ayeghi kithe yekeu ke. Kethoni hiye wovekeu ye yekeu kumoe. Tighengu lono tishi atsükithe ayeghi kithe laghi hiye itsa kumoe ino pi akeu kumoe. Kemu tungkupu Isaiah no Alhou no mtsümshe tungkupu Isaiah vecheo no. Jerusalem hile no Ashia ye kümtsü ighimzü Sabbath atsütsü imla chenani ipi Ampeu no piani ishi pi ningu no phisa kethoni ino pi amoe. Tighengu no Alhou tsala no ningu tishi Sabbath hipau ye kungugha kutoi pekishesü. Eternity Alhou kupu uchuchi ache nani. Atsu sheno shikimthiva Sabbath hipau ye abo thulana akhine logomphilana che. Eno akhopemi, Jisü Khrista akhopemi tungkupu kümtsü no Sabbath peche. Atütsü eno ayeghi kithe laghi ningu ye Sabbath pepine nani pi ipu nana. Kishe kulishi pitsike ghongna sheno shikimthi ani. Eno, oshikimthi akheu lono, eno, hile jula kemu kümtsü mgha keu shilupeni, ningu no keo la inju kilen shikeu aghaye, momu nono ko la, okükümsü küsajen shikeu aghaye, chi comment lono eni lau pithi sipeni, eno Alhou pelo no kümtsü kümgha keu shilupeni.